Yá'át'ééh, da'íísínółts'ą́'ígíí. I wanted to share some thoughts with all of you, particularly language teachers, administrators, cultural teachers, government. Diné, Dinék'ehjígo na'nitin wolyéhígíí, éidíígíí ádoolníłígíí, kǫ́ǫ́ k'ad dííjį́ on saja ye, k'ad éí sin so ye baa nitséskees. Díí kǫ́ǫ́ nihí k'ad nihíjígo éí Diné bizaad bee nda'nitin. Áko kǫ́ǫ́ nihidę́ę́'go haleit'áo, haleit'áo nihí éí índa bee diiní. Ha'nínígíí dóó háí ńléí Diné é'ool'įįł wolyéhígíí, k'é da, éí da át'éhígíí, éí díí éí baa yáti'. Áádóó kǫ́ǫ́ k'ad łah hahodeest'ą́ hólǫ́, baa nitsídadzíkeesgo binahjį' éí yá na'nitin silį́į́'. Díí baa nitséskeesígíí éí yá Hózhǫ́ǫ́jí dóó Naayéé'jí na'nitin ha'nínígíí. Ńléí díí nihichóonii, nihicheii, nihidine'é nidaaskai yá, hót'áo nida'nitin ńt'éé'. Bilagáanak'ehjígo éí díí Hózhǫ́ǫ́jí deiłnínígíí shį́į́ éí k'ad éí shį́į́ Beauty Way deiłní. Éí doodaii' Naayéé'jí deiłnínígíí Protection Way da náádeiłní. Áko na'nitin bee ałch'ishjí naakigo na'nitin. Éidíígíí Hózhǫ́ǫ́jí ha'nínígíí éí yá yá'át'ééhjígo, nizhóníjígo, ha'át'íí shį́į́ dóó haadiit'é da ha'át'íí nahalingo hózhóní yee bik'ehgo dahool'į́įgi, ts'ídá nizhóní na'nitin. Naayéé'jí ha'nínígíí éí baa ádaháyánígíí éí ááhyiłní. Jó ndi éí díí, índa díí ádeiłnínígíí éí yá nihíjígo éí yá Nihimá Nahasdzáán éí, éí hót'áo na'nitin hólǫ́ǫ́ lá. Nihimá Nahasdzáánjígo na'nitin. Áádóó kojígo Naayéé'jí ha'nínígíí éí yá Nihitaa' éí Yádiłhił. Hót'áo yee naazdáhígíí éí baa ndahane'. Éí jó bee náhiinaa hólǫ́. So éidí bits'ą́ą́dóó éí lą'í da na'nitin hazlį́į́', na'nitin éí dóó háí. Áko kodóó éí nihí Diné nihina'nitin diiní da. Éí jó díí tsodizinígíí biyi' dajiní yá. Jó díí tsodizin ájiléehgo, kodóó hózhǫ́ǫ dooleeł ní, kodóó hózhǫ́ǫgo na'nitinjí át'é ní. Hózhǫ́ǫ dooleeł, áádóó díí Nihimá Nahasdzáán dóó Nihitaa' Yádiłhił ní. Jó hót'áo shį́į́ tsodizin bee nákáh dóó sinígíí bee nákáh, áko na'nitin siláhígíí, éidíígíí áko bee díí náánáhólǫ́. Éí áádóó éí binahjį' éí yá éí Diyin Dine'é dii'ní. Éí áádóó háí Diyin Dine'é bina'nitin, jó éí nihich'į' hóóyá. Áko dííjį́įdi Diné nihokáá' haleit'áo, haleit'áo éí naagháa dooleeł. Haleit'áo yee bidziilgo naagháa dooleeł. Jó ndi shį́į́ díí bee naashá dooleeł. Díí Diné bíni' bidziil, bitsíís bidziil, bijéí da bidziil, ałtso bidziil dooleeł biniiyé shį́į́. Jó k'ad dííjį́įdi éí yá baa nitsékeesii bee naashá. Dóó nihí ha'át'íí da díí bee ha'nínígíí éí nihich'į' deeshłííł. Áko kǫ́ǫ́ nihinaat'áanii hólǫ́ yá, éí President Russell Begaye wolyé. Áko saad ha'át'íí níigo yá, saad Bilagáanak'ehjígo yinchka: We want a world-class, yá, world-class education system. Jó díí nahasdzáán si'ą́ ńléígóó lą'í éí ólta'gi na'nitin dahólǫ́. Nihí ts'ídá aláah, ts'ídá aláahjį' hólǫ́, ts'ídá nizhónígíí, éidíígíí bee na'niitin, éidíígíí hasht'ediilnííł nihá. Áko kǫ́ǫ́ háí, for our children, yá. Niha'áłchíní bá dóó náás, wóshdę́ę́', t'ahdoo ndaachíhígíí, t'ahdoo nahasdzáán bikáa'jį' nákáhígíí bá, níí lá. Áádóó índa, our responsibility as a sovereign nation is to challenge our young minds to reach their highest potential, ní, ya'. Ákohgo díí nihá silá, Nation há law nihá silá. Díí nihí Diné, Diné Nation, Diné dahiikáhígíí kǫ́ǫ́. Éí díí kodóó bee ndadiiltał, éí bik'eh dadiiltał. Kodóó nihí daniidlíinii bee ndadiiltał. So díí yéego, yéego éí íiyisíí éí át'ée dooleeł danohsin. Jó éidíígíí, éidíígíí shį́į́ dooleeł. Ákohgo áádóó nááná, they are our future leaders, ní. Díí kǫ́ǫ́ ániid dakaiígíí, jó éí hónáásdóó nihinaat'áanii dadooleeł. Jó éí biniyé shį́į́ dóó hózhǫ́ yéego nizhónígo dakai dooleeł nohsin. It will take everyone from parents, teachers, administrators, legislators working together to achieve the goal of the world-class education for the Navajo youth, ní, ya'. So doo bá'ólta'í t'éí doo bąąh niidiilyéeł da. Éí doodago amá dóó azhé'é da, éí t'éí bąąh niidiilyééł. So t'áá ániit'é shį́į́ díí bee kǫ́ǫ́ nihaa hastóí dóó nihicheii, nihinálí danilínígíí, éí da, áádóó naat'áanii danilínígíí dóó, ńléí nihi-Wááshindoon wolyéedi nihich'į' dah naháaztą́, béésh bąąh dah si'ání danilíinii. Éí da ła' bee, ha'át'íí lá ła' nihee dooleeł, ha'át'íí lá bee ła' bee ndadiilkał dóó bee, díí lá díí nihí bee bá dooleeł, dii'níí lá. Jó éidíígíí baa ntséskees, nááná siláá lá, naakidi nááná át'éé lá. Áko shį́į́ kojígo nááná Naayéé'jí na'nitin shį́į́, éí łahjígo éiyá dooleeł. Éiyá Hózhónígíí hólǫ́, law nihá hólǫ́, shį́į́, ya'. Kojígo éí Hózhónígíí, jó díí saadígíí wódahdi nihi-president nizhónígo yaa haadzíí'. Áko ndi łahjígo silá éí, jó éidí, ya'. T'áá sáhí nilį́įgo éí jó dahwiist'áago. Díí nihaa áłchínígíí Bilagáana k'ehjígo na'nitin, Bilagáana k'ehjí t'óó t'éí na'nitinígíí óhoo'aah dóó baa naakai dóó yee sizį́, éí k'ad doo éí dooleeł. Éí nááná ła', jó nááná ła' ádaalyaa lá. Jó kwe'ígíí shį́į́ baa, shį́į́ ba'áłchíní Diné shį́į́, éí baa dahane' dóó baa hojilne' da, ádahojiił'aah. K'ad háadi da da'ółta', k'ad háadi da shį́į́ nááná Diné Hózhǫ́ǫ́jí. Dóó éí Diné k'ehjígo na'nitinígíí t'éí ádaaní, ałch'ishjí Bilagáana na'nitin dóó. Díí ACT wolyéhígíí doo hazhó'ó ndabi'dilkaah da, ya', ACT scores are mostly down. Jó éí ts'ídá lá jiní k'ad. Áádóó díí Diné bizaad nilínígíí dóó be'é'él'į' nilínígíí, ya', ha'át'íhígíí bee haz'ą́ nilínígíí, still down, dóó éí ts'ídá dadooleeł. Áko naakijígo ałch'ishjí hót'é nahalin. Áádóó no magic way schools can teach to help students with the language and the culture and anything like Bilagáana k'ehjí na'nitin dóó. Jó kwii shį́į́, kwii shį́į́ éiyá Diné t'áá kwe'é dóó t'óó ła' da, ya'. Ła' danínígíí éidí íiyisíí, éidí baa ntséskees. Áko shį́į́ lá jó éiyá shí kodóó baa ntséskees, éí bee naashá. Jó díí nahasdzáán nihimá, nihik'ehjí na'nitin dii'nínígíí, ła' nihi'ó'ool'įįł, ła' bee naashá, ła' dayiił'ínígíí bii' naazlá. Jó kwe'é éiyá t'áá éidí nihimá nahasdzáán biyi'di, jó díí kwe'é t'áá nihik'ehjí hajííná dii'ní. Éí áádóó kǫ́ǫ́ éí dził sinil nááná dóó éidí nahasdzáán nihimá dii'nínígíí kwe'é bee ályaa. Áádóó nááts'íílidígíí éí náásgóó éí ahool'á, dóó ńléí wódahgo sidá, éí yádiłhił ní, hataa' yádiłhił ní. Éí kǫ́ǫ́ k'ad nizhónígo kwe'é bééhózingo náásgóó na'nitin át'é, nááná na'nitin bii' siláa ndi. Áádóó yéego nahasdzáán há ályaa dóó nihitaa' há ályaa ndi. Jó éidíígíí shį́į́ kót'éego bee ádaalyaa dóó bee ndanihidinitin. K'ad nááná ła' bee ńdadii'ní, tł'óół dóó nááná díí kǫ́ǫ́ awééts'áál. Éí índa kǫ́ǫ́ kojígo, kojígo kódoonííłgo, kojí nish'náájígo, kojí nishtł'ajígo. Éí awééts'áálígíí kǫ́ǫ́ bee ályaaígíí, éí tsin bee ályaaígíí. Éidíígíí éí łahjígo éí nihimá nahasdzáán. Éí nááná łahjígo éiyá nihitaa' yádiłhił dii'ní. Áádóó éí na'nitinígíí lą'í bee náánályaa. Kodóó íiyisíí éí díí naakigo. Ałchʼįʼ silá nahalinígíí éidíígíí éí biyiʼ nááná. Áádóó éí nihí tʼáá éí índa biyiʼ nááná ya. Áko yo kre gi nihikʼi lá. Áádóó bikáaʼgi nihimá Nahasdzáán dóó nihitaaʼ Yádiłhił. Éí nááná hótʼáo bee naʼnitin. Díí tʼáá bee naashá éí dóó tʼáá nizhóní dóó háadi da nizhónígo bee yisįįłgo, hótʼáo bee na di kha nahalinígíí éí hótʼáo bee bidziil, stability nahalinígíí éí shį́į́ nááná tʼáá díidí. Áádóó tʼáá nihí nihiʼdilyaa ya, nihí sání nilínígíí shį́į́. Jó nihimá díí nihílaʼ ni shi na jó bílaʼ kan di nihí jó nihimá díí. Áádóó kojí saad jó éí nihitaaʼ, nihicheii dí nááʼ. Ákǫ́ǫ́ éí nihí tʼáá hótʼáo naakigo éí ałchʼįʼ silá lá. Áko kʼad díí bee naashnish ntséskees. Dóó háí éí doo nihí hótʼáo ndaʼnitin da nisin ntséskees. Bilagáanakʼehgo díí lesson plan dooleeł nisin ntséskees. Áko kǫ́ǫ́ kʼad éí nááná kʼad díí bee naashá. Kojí Nahasdzáán, kojí, áádóó kojí éiyá Yádiłhił. Jó ałchʼįʼ silá dóó łaʼ éí áályaa lá, éí nihimá bidiiʼní. Éí baa háyá. Éidí hazhóʼó nílʼį́įgo naʼnitinígíí. Díí azisígíí biiʼ hadasbin. Cultural bag bidiiʼní, naʼnitin, nihimá binaʼnitin, nihitaaʼ binaʼnitin bidiiʼní ya. Éidí haʼátʼíí shį́į́ háí dooleeł jó. Tsídeeskos dooleeł, bee naashá áʼílʼį́į dooleeł. Áko díí tááʼgo saad siʼą́ągo íishłaa. Díí kojí éiyá topics nilínígíí dooleeł. Éí háadi bínaa, no, háadi bínaa háí dóó. Jó háí da éí bééhózin díí cultural bag biyiʼ. Éidíígíí bee ndínóotį́į́ł dóó naʼnitinígíí éí da ńléídę́ę́ʼ baa dahaneʼ. Éidíígíí kojí háí éí. Áádóó dííjį́ a lo bi díí topicsígíí dííjį́ jó danílʼį́. Áko kodóó movies kan go jiní ya i je ko. Kweʼígo shį́į́ ya i je ko. Éidíígíí the movies kan ígíí ntsáhákees bee jó bee díí ádeeshłííł. Áko áádę́ę́ʼ éí díí tʼáá nihimá binaʼnitin dííniidígíí jígo éí hótʼáo jó. Kweʼé díigi Bilagáanakʼehgo da éí díí bee na ho di al clan. Éí doodaiiʼ ádóoneʼé bidiiʼnínígíí ya. Ádóoneʼé, éí da bee nanitin, Bilagáanakʼehgo bízhiʼ hólǫ́ dóó Dinékʼehgo dóʼ bízhiʼ hólǫ́. Díí shąʼ háí éí dínííłʼįįł dooleeł. Saad áłtsé dishnínígíí éí dį́į́ʼ saad ke si di. Haitʼáo saad ke so le. Saad áłtséhígíí éiyá nihimá binaʼnitin nahalin ya, díí éiyá yáʼátʼééh. Ádá hozhdílzingo. Jó mana she ádá hozhdílzin éiyá átʼé ya. Ádá hozhdílzinígíí, ádá honílzin, biyiʼ bee ádá honílzin dooleeł. Okay. Éiyá áádóó shį́į́ ayóo shį́į́ nááná ndaʼnitinígíí kojí yáʼátʼééh. Éidí bee naashá, hamá bee hodílzin, háí hamá bijiní dóó háí shizhéʼé bijiní dóó háí hazhéʼé, éí da shį́į́ shicheii, shinálí, kʼis. Hótʼé bee na da sto. Hótʼáo shinaʼnitin ya, éí shį́į́ nihimá bidiiʼní Nahasdzáán, nihitaaʼ bidiiʼní Yádiłhił. Hótʼáo shinaʼnitin, éí bił. Áádóó bitsʼą́ą́jíʼ nahalinígíí éí jó éiyá ayóo doo yáʼátʼéehgo te ste nahalin, jó doo ádá honílzin da, honiitʼe le dóó haʼátʼíí ńléí haʼátʼíí da dóó hoolʼáadi dóó doo bééhózin da ya. Áko díí ayóo tu ne hon sa. Áko kǫ́ǫ́ baa ntséskees jó. Jó kojígo éí da éí tʼáá bééhózin. Kojí naʼnitinígíí díí yáʼátʼééhii. Díí dóʼ ayóo doo yáʼátʼéeh da. Nááná éí díidí bee ndínítį́į́h jó áko. Áko tʼáá hózin dooleeł kojí. Áko éí haʼátʼíí shį́į́ díí lesson plan dooleeł. That's e the movies Canada shin ri ki ji ko. Ádóoneʼé baa haʼátʼíí da, ádóoneʼé da jó da danílʼį́. Haʼátʼíí shį́į́ ya bee naashá éí nizhóní díí no da kojí chin be sa wit a go ke díí nílʼį́ baa ta ni len. A ha wan den de díí nílʼį́ da. Áádóó kojí saad éí ten na do de da. Saad éí dóó dóó yaa danízin. Éí danilíinii da éí náádanilį́, hótʼéé da. Jó éí yee naʼnitin. Áko kodi hazhóʼó bee naʼjinitin éí nishá, kodóó díí jį́ dóó yiską́ dóó wóshdę́ę́ʼ kótʼéego lá. Hazhóʼó nizhónígo éí bee dooleeł, bichʼįʼ dooleeł átʼé. Shį́į́ bee naʼnitin, saad naʼnitinii éí átʼé, éí shį́į́ dóó díí kótʼéego. Áádóó díí jį́ łaʼ da binaashnish, éí naaltsoos da bichʼįʼ. Díí Damóo biiskání biniiyé. Áádóó biiskání éí díí Naakijį́ naanish góneʼ. Éí éiyá éí kodi átʼé, éí dooleełígíí Naakijį́ góneʼ dooleeł. Áadi éiyá naaltsoos éí da baa haneʼ hólǫ́ éiyá. Díí ádóoneʼé nilínígíí átʼé. Kweʼé jiní, naaltsoos bikááʼ, naaltsoos da, shí éiyá kweʼé jiní, éí doodago Táchiiʼnii jiní. Áádóó ádóoneʼé nishłínígíí éiyá, éí shimá da nilínígíí éiyá Lókʼaaʼ nishłį́. Áshįįhí báshíshchíín, Tłʼízí łání dashicheii, Tábąąhá dashinálí. Áłtsé kweʼé, áłtsé shį́į́ haneʼ, éí shį́į́ áłtsé nílʼínígíí éí bikʼi, áko áko kojígo éí shį́į́ lá éiyá Lókʼaaʼ, Lókʼaaʼ dineʼé nishłį́. Nááná hojí lá da éí bee, hojígo éí naʼídíkid. Haʼátʼíí nílį́? Haʼátʼíí kʼad shí San Juan School bá, shí jó éiyá naʼnitin. Naʼnitinígíí áłtsé naaltsoosígíí éí dooleeł, áádóó naʼídíkid dooleeł. Haʼátʼíí nílį́? Nílį́. Naʼídíkid. Áádóó náá éí kojígo átʼée dooleeł. Haʼátʼíí nílį́? Shí éí Lókʼaaʼ, shí éí Lókʼaaʼ dineʼé nishłį́. Éí doodago Lókʼaaʼ dineʼé, éí doodago Lókʼaaʼ ádóoneʼé nishłį́. Shí éí shikʼéí hodooleeł. Dóó naʼnitinígíí hótʼée dooleeł. Áádóó naʼídíkidígíí díí díkwíí shį́į́ baa. Lókʼaaʼ dineʼé nishłį́. Éí doodago aooʼ, hastą́ągo da. Lókʼaaʼ dineʼé nílį́? Nílį́, didííniił. Éí da dooleeł éiyá. Áádóó náá éí aooʼ, aooʼ didííniił. Aooʼ dooleeł. Ádóoneʼé nílį́, didííniidii. Aooʼ, Lókʼaaʼ dineʼé nishłį́ didííniił. Ákon, díkwíigo shį́į́ naʼídíkid dóó. Jó shį́į́ éí, so éí hótʼáo náánátʼé. Naʼídíkid. Yo ho sha, haʼátʼíí yo ho sha. Da yo ho sha. Éí doodago Tłʼízí łání dineʼé nílį́? Éí jó éí dooda, ndagaʼ, Lókʼaaʼ dineʼé nishłį́ didííniił. Kweʼé náá naʼídíkid dóó nááná. Díí wolyé lá, TPRS éí San Juan School District ndaʼnitinígíí, áadi díí ndaʼnitin. TPRS, Teaching Proficiency with Reading, by Reading and Writing Stories. Éí shį́į́ hazhóʼó bee. Áko díí Naakijį́ góneʼ ályaa, áádóó náá baa yátiʼ. Ałtso baa ntsáháskééz, áádóó náá hótʼáo ánáályaa, kweʼé naʼídíkid bee. Éí hótʼáo nááná silį́įʼ. Díí Tágíjį́ góneʼ éiyá Wednesday dooleeł, éí Tágíjį́ góneʼ. Haneʼ éí iiná, iiná bichʼįʼ. Kweʼé áłchíní, let the kids, the role change dooleeł, kids in groups, yeah. Éí áłchíní kweʼé da naakai góneʼ, éí dooleełii shį́į́ baa ntsé, kodi baa ntsídasookééz. Dóó kweʼé bá daʼółtaʼ, bá daʼiishłaa yę́ę. Aadę́ę́ʼ hohkááh. Háí nihí kweʼé hohkááh, dóó kónóht'é, táaʼgo da, naakigo da. Áádóó náá góneʼ da, áádóó kweʼé łaʼ bił. Áko éí náánáshwa shį́į́ dóó nihimá, or dooleeł maybe. Áádóó ne ha maybe. It is a demonstration, níigo, so, you know, share somehow. Kweʼé ur sing it, éí dooleeł activities, activities of it. Could be a demo, you know, activities. Pi si chin ya da sin éí yá na cha. Na cha éí da dooleeł. It could be activity yá. Áko éí áádóó e ji lin gin sto cha. Look at cha no hat éí éiyá o ye. E hat am. Áádóó, you know, honestly, but éí yaa nahalneʼ dooleeł. Jadi ka teachers, kids in groups, and presentation. Átʼée dooleeł. Okay. Átʼée dooleeł. Pichu ko naʼnitin hólǫ́ átʼée dooleeł. Kʼad hasil so hol. Áko díí te chin che saad dooleeł kweʼé saad. Nínígíí éí presentation. Kótʼée dooleeł. Áádóó náánáłaʼ náánáłaʼ éí do nan dooleeł. Náánáłaʼ no éí an le. Questions kana díí éí áádóó na o ye díí baa yádeiiltiʼ ka jó hózhǫ́ǫ́jí. Háí yeʼ áádę́ę́ʼ na so than gi. Haʼátʼíí éí bee dahólǫ́. Éí which is done. Éí áádóó éí ap ke nek eso da le ka nek eso da hada si dooleeł. Ke díí tha dooleeł si éí. Éí kweʼé ni ya dooleeł. Áádóó nihí ol bił tha ni le nínígíí kweʼé. Ke na so sa hil so so éí ni si ju éiyá éí ba we. Éí o ya da hi ye éí. Éí ba we éí te i dooniił. O an jana o a. Kweʼé lá éí áádę́ę́ʼ ke da kha da. Éí da de we na da no ti da. So it's kai da English. Éí shį́į́ éí which na dooniił nízin dooniił go reteach na, so, okay. Maybe there is a reteach, yeah. Wala. So éí Friday with that hot topic. And yet, éí saad nínígíí éí saad nínígíí ákódaʼníił dooleeł. Éí da an extra sa cha, could be post test of another, I could. Yéego get to teach shį́į́ biniiyé. Éí kweʼé. A kon jono a the most legend na jono ti áádóó ne o le. Díí lá a díí shį́į́. A jono ti na le. Yáʼátʼééh doo yáʼátʼééh da do da. Jono ti. Áko a ho. A ba ta je le nínígíí. Hwei ti de nai de kiri yéego jíníił dooleeł. Questions teachers need to answer for each topic. Éí díí kweʼé ina no ti le. What do we want students to learn? Je e abet sere da ba ka je le abet sere ka je kana so so ka je le. Áádóó chini do ha ko bee jina na lo éí bee so. Monday go so le. What should each student know and be able to do as a result of each topic, unit, grade level, the advances of kids, so áádóó. I debate, can't sort of not, what should we know in the kindergarten, first grade, second grade, third grade, the whole story. Yeah. So éí levels-ígíí bikʼehgo dooleeł. Number three question éí, how will I know if they have learned? Jó kweʼénígíí ti chi se leo ina de ila go áádóó se sen jó hózhǫ́ǫ́jí jó. Ha shi ai den yéego ke da i kha dooleeł saad ben am tini. Éí áádę́ę́ʼ ina kha línígíí áádę́ę́ʼ so se dooleeł. Am I utilizing formative common assessments in a timely manner? Jó níí ya. Éí ha khwa ha náás lala. Éí éí ha ye éí. Kʼad jono na so kha éí bá íishłaa, áádóó. A kon le kha shį́į́ ma do je kha shį́į́. Ya éiyá shį́į́ jono ba so don. Ya we hótʼé. Áko éí kha do ka kon so ba ha so ba shi don. Number 4, what will I do if they don't learn? Jó ko a sa shi to dan jono na shi na ta dooleeł te yin na. At en de khui shi to dat a do jo ke ti ta. Éí shį́į́ ka áádóó éí shį́į́ jó nas te. And nothing on TV that these lagos only. So anyway, what systematic tier 1, tier 2, tier 3, jó in hit someone school district, regular teachers and then yet I had done team. Tier 1 shį́į́ éí ałtso bee na'nishtin. Tier 2 éí so. I don't get it. Can't get na'nitin. Tier 3 éí ha wa kem chen hui nanígíí éí khat halit an ti adon nígíí ke do ti la cha nanígíí a di khwe do. Interventions are in place to provide additional time and support for students who are experiencing difficulty. Jó éí sing pal kha ning ki kene kha ko. Anet a i si ba kha di. Éí díí video clips da zba do ni, éí doodaii' ba ma da zu na te no ti do ben ba ma na ba te no ti do che ma san da. A da no da. So some kind of intervention, yá. Áádóó ne ki ye u yo do a ti no. Áádóó ńléí ko da, ńléí ban da te ko do ni do. Át'é dooleeł, át'é ado si. Jó hana na te la to. What, number 5, eh? What will I do if they already know? So okay, well, te yá. Ai ta ya hi ya do. Kodóó a do nígíí baa ya ta li ti do ba de shi ta do. Ai ta na dóó na. Shi ho ta win shi dóó ta da shi jo ji dóó ta ya do ne an shen ki. Kon jona da te ya do. Ai ta ya sen yá. Éí shį́į́ ka ti ba nan, éí shį́į́ ka ti create. Hai a ba nga dooleeł. Nááná, what systematic tier 1, tier 2, tier 3 ba nana sla do. Éí shį́į́ ńléí enrichment yá. Enrichment bá hólǫ́ǫ doo. Áko ai ta ba shi pe ha sen. Éí yá. Éí yá si bá hólǫ́ǫ dooleeł. Ka de ka ti ha. Enrichments are in place to provide additional time and support for advanced students. Áko ko ta éí yá, jó éí yá, ko en jon on le ho sen le. An na de ni ti pe jon no shin to ko jo china da lai ka do lo lo da in groups a na. Sa in na de shna gi yá, third day de shna. Éí da a jo da no ti lo sto ni. Éí doodaii' video clip dan ha is do ni. Éí doodaii' éí yi si hazhó'ó baa na hane' sa jo ne éí ka so da ri hózin. Hazhó'ó da bee ééhózin dooleeł. Jó ko ho na na te yá. Some kind of enrichment bá hólǫ́ǫ dooleeł da ke di kan ni. Áko díí éí bízhi' hólǫ́ǫgo. Hande díí ho ta baa nitsáhákees yá. Bízhi' hólǫ́ lá. This kind of lesson yígíí, this kind of teaching. Ho jo na ye jo na'nitin lesson plan. Áádóó dį́į́'góó des ada hais adi nínígíí, four direction ha'nínígíí kau. First day, second day, third day, fourth day. Áádóó fifth day éí da hai da ada culture na'nitinígíí bis lado. Áko díí na'nitinígíí doo nan ago ńléídi ai ta ren kil ta han to kade díí bi díí cultural background hai. Ai bi dooleeł éí yee na'nitin. But ashin on saja hasti dooleeł. Áádóó ade shį́į́, shashi jó baa nitsáhákeesígíí bi ka shin shi cha hon da do tli. Kon so hasti she